اے اسکا منا پریشان کتا۔ سلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہاں مایار، ترا وشی اسکا پریشان کتا۔ اسکا منا پریشان کتا۔ اللہ۔ یار تو منا بگو ترا وشی یا تو کمی چیز کا وتی دورا۔ ہاں، منا ہوں گپت گتی، بلے من سر اللہ رحم کو۔ تو تے علاج کجا کو؟ منا ہوا چی سوچ دا یکیا۔ او۔ اود بنگالی اتکا۔ او۔ بنگالا چی اتکا، بنگلہ دیشا چی۔ بلے۔ ما مائی کرا شتاں۔ من مائی ءَ دوا موا دا، اللہ من سر رحم کو۔ من دوا وارتا شر بوتاں۔ ایشی بنا سوجا بدے، ایشی ایڈریس آنا بدے، کجا ایں، کجا نندیش؟ اے دور نہیں۔ اود ندیم ہوٹل پشتا نشتا۔ ادا ندیم ہوٹل پشتا؟ آؤ۔ شہر میں رہے مودا۔ آؤ۔ صحیح شر گڑا۔ وش سلامت باتے۔ اوہ، یا اللہ۔ اے سہ روچے گولیاں، ترا ورگیاں۔ بارے، چون بی آؤ دا پلنگ نیمگا مان برے، پتہ نہ برے۔ اشان بار وش بوتہ یا کہ نہ بوتہ، پانگ پما ترا پدا آئیگی۔ سلام علیکم۔ وعلیکم سلام۔ اللہ۔ حکیم صاحب، ما پی اسکے منا سک پریشان کتا۔ ما درائیں گوبرد ما گولتا، اے مند ما گولتا، اے تربت ما گولتا، اتکا پدار کا شتگا، اے اسکے روگ نام نزان۔ من یکے تئی سوچ داتا، استی برو، تی اسکے روتے۔ اوہ، ما مرتا۔ تو ناکو شرین جاگہ یاتکگے۔ جی ہو۔ شر کہ تی سر ادا کپتا۔ او۔ ما ترا درمانے دیں، اے درمانا بر، سہ ٹیم ترا ورگی۔ جی ہو۔ صبح، نیمروچا، شپا۔ انشاءاللہ تو وش بے۔ و منٹ و سیکنڈانی توکا تو کمالا بچار۔ درمان اشیں۔ او۔ او، اے درمانا چو جامبلیں۔ او۔ دپیگا چو بوج۔ او۔ پری ایریچ بر۔ او۔ صبح، پدا پری نیمروچا، پدا شپا۔ او۔ انشاءاللہ تو کمالا بچار گڑا۔ شر۔ او یا اللہ۔ شر۔ وش بے، پریشان مبو۔ وش بے۔ ابا۔ جی منچو۔ اما نگوشی نیک بسا تو اسکے چو ماتار تو کوا بوتگے؟ ما منچو شتا ادا حکیمی ہستی بنگالی۔ آؤ۔ ما ہمشی کر شتا کہ دوا بند داتا۔ ما ورنی اللہ خیر کن انشاءاللہ۔ حکیم گڑا شری دوائی؟ آؤ شر نی۔ آؤ گڑا بولے۔ آؤ۔ یا اللہ۔ زہریں۔ زہر بانک۔ شریں چیز زہر بابا۔ شما ایر کن گڑا۔ ایر کن۔ آؤ۔ ایر کن۔ نا؟ ابا شاد گنوکے۔ کئے؟ ہما یار۔ چون جوڑ ئے؟ شکر الحمدللہ۔ شاباش۔ بیل لوگن انت۔ بس، بس۔ چو کوشیا؟ ناکو ما یار چو کو؟ من سمجھا نہیں۔ او منچو بالا جان، دوا بیار گوں۔ بابا۔ منچو لالا کجا شو؟ تنی تو بازار اشتے نتکا۔ نتکا؟ زاریں، یا اللہ۔ بابا اتکے؟ تو اتکے؟ آؤ۔ تو وارے دوایا تاچے کوار ہوئے، بنے دارام کن۔ تو بنے من لکائیں۔ کجا روے ابا؟ ابا اتک سبارگی کو؟ او ابا سبارگ کو۔ ای چو کنگا مرچی؟ او دوا وارت تو تچی تو رو۔ صبح ہوں انچو تتک شو، انو ہوں انچو تتک شو، مارا پریشان کنگا اے۔ جن من نے پن نہیں شو۔ ہاں، کئے؟ ہاں یار نا تو وشے۔ ہاں، میں یار نا۔ تو نے وشے؟ جوڑے۔ ڈاڈے برابر ئے۔ شکریہ اللہ۔ بے نین چائے آپی ور۔ نہ بس، مہربانی۔ ڈنڈا گڑا موج۔ مہربانی، مہربانی۔ ناکو بھائی ہر چون کنگا ایں؟ شو میدے کاری است، گوشت نہ کن۔ جلدی کے، جلدی رو۔ من ہچ سمجھا نہیں۔ خیر۔ منچو بالاچیک تو آپ چالو کو؟ او، ما آپ چالو کو، بل لین شتا۔ لین شتا؟ او۔ ہاں، یہ لین ہو۔ آرام نیست تو چوکا۔ ادا واو کا بیار مان۔ دو دم نشتگاں۔ او۔ انو گوٹی وا۔ پتر خیری؟ چیا منچو؟ منچو دوائی ورے تچے۔ پہ سوبی دوائی وارت تتکے شتے۔ او بیگا تو دوائی وارت تتکے شتے، پیری مردے ای وار مکن، مارا رسوا مکن۔ تو رسوا نہ بے، انو بیگا نو ورگی بالاچ کرتی۔ دوائی بوار بلے متاش نک بسر۔ بیر منچو۔ تچے چیا؟ ترا کار نہیں، ترا کار نہیں منچو۔ کار نہیں، مارا تو کلاگی کو تو۔ تیر بنگال کے سوجن داتگی۔ ہم ووٹ کنگی منچو۔ سر بوار۔ او۔ بلے زہریں بی۔ زہر بو۔ زہریں۔ منچو، چہ بزبر ایک کا۔ کجا روے؟ ترا کیرے میں پہ؟ بالاچ؟ ہاں۔ اے ہپ کو دوا وار تو تچی رو، دوا تچی تو رو۔ ایشی چہ کزائیں بارے کجا شو؟ من نزانی۔ ما ہر حال مرچی سرے بی، بریں، سرے بی بارے کجا رو؟ آؤ، بیا۔ یہ کہو؟ ہاں مایار، ترا چونی؟ یا؟ ترا چی ہے؟ چونی ابا؟ یا؟ ابا چو، ابا، او ابا۔ تبے چونی؟ ما نزانی ہم دوا وارت تچی، دوا وارت تچی۔ ما وہ حیران سیمی رند کہتے ہیں، اچھا دروازہ کو ٹوکی سلامی داں روتے۔ آؤ۔ ہو، اسے چونی؟ گڑا ما برنی ڈاکٹر بارے پیش کنی۔ ڈاکٹر انو بنداں؟ ہاں۔ ڈاکٹر مغربا رند نندی۔ بنگال کو۔ گڑا۔ چون کنی چہ بنگالی کرے وڑ برے؟ بنگالی حکیمہ۔ حکیمہ برتی ہو۔ برے۔ بلے ابا۔ بلے آستے، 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 آستے۔ ہم دب بلے، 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 بلے۔ بلے ہم دیما۔ بلے، بلے۔ شابی، شابی۔ بلے، بلے۔ ناکو چون شما آورتا؟ ما دگہ نزانی۔ سبی من کرا اتکگا سلامی داتی شو۔ سبا چی بعد پدا زورا آتکاں چو سلامی داتی شو۔ زورا چی رند پدا بیگاہ ٹیم آتک من کرا سلامی داتی ہو۔ من چاری گندی کپگائیں، کپگائیں ما داشت تو من دارا کے بان چوکی اتکاں راست چوکاؤں گی اب تو۔ اے ہمشی آتک منی کرا سب سرا۔ دوائی گونتی تئی نامی گی کہ ما واجہ کرا بنگالی کا بوتگاں۔ منا دوائی داتگی۔ اینو دوائی وارت سب سرا تھاتک۔ او پدا نیم روچا دوائی وارت کتا۔ پدا بیگا دوائی وارت، ما چاری ہم ٹیبہ تچی ما گڑا براتا گو بے سرے بی، کوار ہوتی۔ ما آتکے ما چاری کپگائیں واجہ گپتا داشتا۔ نو ما او ہمشی تئی کرا۔ دوا و من داتگاں، بلے تر چونیں؟ اوہ، نوں من ساہ پر بو۔ بنگالی جان، تو من وگو کہ دوایاں بزور بوار ہموڑ استعمال بکن۔ ما ہموڑ مطابق استعمال کتاں۔ تو من گو کہ دوائے ورے، منٹ تو برو کمالا بچار۔ ما دوا پوری وار پہ دریک پہ سیکنڈ تو گوشتو کمال جان لوگا کمال من چاریت۔ او من زور پدم دوا پوری من وار تو پسو کمال چارگا۔ ما ہمشی انو مغرب ٹیم پہ پدم دوا پورکی وارتا کو پدشتگاں۔ کمال جان چارگا من دروازہ ٹوکے تو ہمود من کپتن تو ایشا من گیپ تو چک چوک اتکاں۔ اوہ، شما نے ہم تئی کرم شیا ہو۔ اوف، او ناسرپد، من ترا نگوشتہ واجہ کمالا بچار، من ترا گوشتہ منی دوائے کمالا بچار، ایشی کمالا بچار۔ السلام علیکم گلیں چاروکاں، ما شمئے مہرانی لک لک منتواراں کہ شما مارا دوست دارگائے و چارگائے، پسند کنگائے۔ و ای قصہ تنویر شیرانی مارا واٹس اپ کتا داتا۔ و ہمے قصہ ما نو کتا، شمارا چون لگتا؟ و ای قصہ بارا شما مارا چیزی گوشتو کنے، کمنٹسی چیزی؟ و نوشیں کہ مئے، ما ایکسٹرا شاٹ کہ ہستاں، ما کہ کیمرہ توکا ایکسٹرا شاٹ باں، آ شمارا توجیل اسٹوڈیو دست کپاں، تو بچار تھی، مارا تو کمنٹس الم بدیے۔ اے قصہ توکا کمال کردار ما ادا کتگا۔ اگاں شمارا منی کردار دوست بی، لازم کمنٹس بکنے، منا بگوشے۔ مئے چینل الم سبسکرائب بکنے و لائک اوں بکنے، شیئر بکنے۔ مئے چینل ہستیں دومی توجیل اسٹوڈیو، ای تو کم برو، ما پشتے شاٹ ماٹ دیگا، ہمائی بچارتے۔ مہربانی، اللہ باوٹے۔ مئے چینل سبسکرائب بکنے، لائک بکنے، شیئر بکنے۔ مئے چینل سبسکرائب بکنے۔ شمئے لک منت وار۔